Phaikuni chiklo niphai 14 arni kangsam apor hu Duarbagori BJP Mandal Committee atum pen patirpi ponsi Bihar along Assembly Election along NDA party atum haipon pen ajok Deithor Saturday Market along ning arong chipi ponsi bom pangbop pon. Bangso along kachetongdun lake Duarbagori BJP Mandal Committee President Amoron Terang, Deithor Town Chairman Jacob Tokbi, Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Duarbagori BJP Mohila Morcha members, youth lapen penang an BJP party along klem bangphu bangphi atum penang an chetongdun unti. Lasi Bihar along Assembly Election NDA government si kevang aphuthak mate BJP Alliance Party haipon ajoksi ning arong chipi pon pen Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi arideng pen bom kai ponsi ning arong chipidun mate kehai angthek chipi pon unti. Lasi Bihar along NDA government keseng pon longlok ke kemesen angthek lo. Kevangji 2026 aningkan ta Assam Assembly Election ahut sitame BJP party si haipon vekpo. Lapen 2026 si Karbi Anglong ta Council Election ahut ta BJP party si haipon vekpo puta Duarbagori BJP Mandal Committee President Amoron Terang pen ningje pon. Lake Team Karbi Anglong keja pon kemesen apotlo puta ningje ponthu. Pini ke kaprek kali, ilitum chinilo Bihar election along history kedamtang apor pen lead pik hangjang an kehai BJP atum seat 200 sose BJP alliance mate NDA government atum kehai. Lasi BJP a-government lake India alongsi rule ponlo lapen BJP a-government Bihar chot kali, Karbi Anglong pen chenglok kaprek kaprek adim anta BJP side lo. Lasi pini Bihar along 200 sose Assembly a-seat kehai pon pen ajoksi nelitum Duarbagori BJP Mandal Committee pen patirpi ponsi ning karong kachepaklang pon, lasi ning arong parpik. Lasi kevangjilang apor sitame ilitum Karbi Anglong along sitame BJP si haivekji. Ilitum chini kedamtang apor ilitum Bihar election klemkle aphrang mate Bihar election si aphrang opposition atum kaningje, Bihar election alongsi rat atum chinipo, opposition atum ningje, pini Congress si hai, kaprek kaprek atum si hai pu. Sitame pini abang ke ilitum theklong phronglo, ilitum asang tar theklong phronglo, Bihar along exit poll ateng an sose si BJP atum haithor. Lahelo ilitum BJP a-government atum keklem kechari kedam keme pu rat atum chinisi pini Bihar along sitame alanglitum amena adorsopik a-vote jokon pen seat 200 sose pini BJP aphan alanglitum support dunlo. Lasi nelitum sitame ning arong parpik, lasi kevangjilang apor sitame ilitum Karbi Anglong sitame BJP haivek alang, lasi non sitame BJP a-government si kechari pon, ilitum Team Karbi Anglong keja pon kehai Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli keja keme pon ilitum theklong lapen Duarbagori along sitame ilitum local MAC anparta EM in charge Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Richard Tokbi alangli keja pon keme ajoksi ilitum BJP pensi ongdung ilitum keklem kedam keme thek pon longlo. News report, Karbi Anglong News report, Karbi Anglong Live.